السلام علیکم، ست سری اکال، نمسکار، آداب۔ پنجابی شاعری دے سلسلے دے نال اک واری فیر حاضر خدمت ہاں۔ اج دا عنوان اے ماں بولی۔ استاد دامن ہوراں دے کچھ اشعار۔ مینوں کئیاں نے آکھیا کئی واری، توں لینا پنجابی دا ناں چھڈ دے۔ گودی جیہدی چ پل کے جوان ہویوں، اوہ ماں چھڈ دے تے گراں چھڈ دے۔ جے پنجابی پنجابی ای کوکنا اے، جتھے کھلا کھلوتا اے اوہ تھاں چھڈ دے۔ مینوں انج لگدا اے لوکی آکھدے نیں، توں پترا اپنی ماں چھڈ دے۔ اردو دا میں دوکھی نئیں تے دشمن نئیں انگریزی دا۔ پچھدے او میرے دل دی بولی، ہاں جی ہاں پنجابی اے، ہاں جی ہاں پنجابی اے۔ بلھا ملیا ایسے وچوں، ایسے وچوں وارث وی، دھاراں ملیاں ایسے وچوں، میری ماں پنجابی اے، ہاں جی ہاں پنجابی اے۔ ایہدے بول کناں وچ پیندے، دل میرے دے وچ نیں رہندے۔ تپدیاں ہوئیاں ریتاں وچ اک ٹھنڈی چھاں پنجابی اے، ہاں جی ہاں پنجابی اے۔ ایہدے دُدھاں دے وچ مکھنی، مکھناں وچ گھیو دی چکھنی۔ ڈب کھڑبی دُدھل جیہی اک ساڈی گاں پنجابی اے، ہاں جی ہاں پنجابی اے، ہاں جی ہاں پنجابی اے۔ ایتھے بولی پنجابی ہی بولی جائے گی، اردو وچ کتاباں دے ٹھندی رہے گی۔ ایہدا پت ہاں، ایہدے توں دُدھ منگناں، میری بھکھ ایہدی چھاتی تندی رہے گی۔ ایہدے لکھ حریف پئے ہون پیدا، دن بدن ایہدی شکل بندی رہے گی۔ اودوں تیک پنجابی تے نہیں مردی، جدوں تیک پنجابن کوئی جندی رہے گی۔ جدوں کدے پنجابی دی گل کرداں، پھاں پھاں کردا پھوں پھوں آؤندا۔ توں پنجابی پنجابی کیہ لائی ہوئی اے؟ چاں چاں کردا چوں چوں آؤندا۔ اوہ بولدا بولدا ٹری جاندا، خبرے میرے بلھاں نوں سی آؤندا۔ ایہہ گل اے ماں تے پتراں دی، کوئی تیسرا ایہدے وچ کیوں آؤندا؟ ایہہ گل اے ماں تے پتراں دی، کوئی تیسرا ایہدے وچ کیوں آؤندا؟ بہت بہت شکریہ جی۔ Thank you very much.